До одного из самых масштабных ифтаров в мире остается 2 дня. Акция развернется на рекордной для России площади около 35 тысяч квадратных метров. Все 2500 столов уже готовы для приема верующих. Общая протяженность составит ни много ни мало 18 километров. В день масштабного ифтара здесь будут работать три кухни, куда уже проводится и водоснабжение. Также на всех проспектах и площадях, где соберутся верующие, устанавливается дополнительное освещение. За подготовкой к народному разговению лично следит глава Чечни. Рамзан Кадыров в очередной раз приехал на площадь и оценил ход работ. Гуш ду, кхузахь Ӏаламат дика бу кечам. Дала мукъалахь, шортта бусалба нах кхузахь кхетар бу. ХӀокху, марха достур ду. Дала мукъалахь. ХӀокху хазна чохь, хӀокху мовлид, назманаш йоьшур ю маьждиг чохь. Сахиллалц. Делан хастам. АлхьамдулиллахӀ, Далла хастам, шадерг дика ду. Вайн авлияаш, мурдаш, Ӏеламнах, дика нах. ХӀокху гӀали чохь. Тахана хӀокху гӀалин центрехь, юккъехь, дина маьждиг ду, чохь пайхамаран, Делера салам. Бусалбанийн урхалла ю. ХӀора дийнахь кхойкхуш молла, доьшу Къуръанаш, тахана центрехь. Итт-итт эзарш нахана цхьаьна Ӏан хӀоттал меттиг йолуш, сахиллалц даа рицкъ ду. Шадерриге вайн авлияаша Деле дехар, вайн мохк бехар, вайн къам дехар, вайн ийман дехар ду, цундела. Вай даккхий дийр доцуш исбаьхьа Дала къинхетам бинарх вай, хӀокху къинхетамах ма дохийла вай Дала. Масштабная благотворительная акция «Ифтар» начнётся с призыва муэдзина на вечерний намаз и продлится до утренней молитвы. В месте скопления стольких людей, конечно, придётся устроить и большую уборку. Къаьсттина оцу суьйранна вай махкахошка, тӀебогӀуш хьеший бу вайн, хьешашна хьалха яхь ма яй вай. Цу махкахошка шаьш яа хӀума юучу хенахь хаза, аккуратно, хаза, шен чохь марха досту муха юу вай, яа хӀума хаза охьа ца Ӏенош, аккуратно, вай оьзда дуй хоуьйтуш, иштта хила луур дара-кх суна. Акция, организованная фондом имени Ахмата-Хаджи Кадырова, соберёт здесь в пятницу вечером десятки тысяч мусульман. Изъявляют желание приехать жители из самых отдалённых районов, известные республике люди, спортсмены, все. Ша санна волу бусалба нахаца, бусалба ойла йолчаьрца, бусалба дин тӀегӀерташ болчаьрца вовшахкхетар а хир ду, салам-маршалла хаттар а хир ду. Дала беркате дойла-кх и де, хӀара берриг мархи бутт вайн. Не знаю, как можно пропустить такое мероприятие. Оно у нас проводится впервые. Это советую всем присутствовать. Дала ИбрахӀим-пайхамаран гӀурбан сагӀа хуьлу и де. Дала гуттара а иштта машар, и деза де вайн барт болуш, и денош гуттара а хӀора шарахь латтийла. Дала мукъалахь цига ваха ниет ду сан, цига вахар бахьана хӀун ду хьуна аьлча, со бусалбачу нахана юкъа а хӀоьттина, цаьрца цхьаьна доӀа дар суна чӀогӀа сийлахь ду, вай махкан ирс доьхур ду, вай дай-наношна, массо а бусалба йижарий, дай-наношна могушалла еха цига ваха ниет ду-кх сан. Бина хаам бу вайн 1 июлехь «Народный ифтар» цӀе йолуш мероприяти ю кечйина аьлла. Цига цхьаьний массо а гулделла, марха даста вовшахкхетийта, цхьаьний доӀа дайта, вай Деле дехийта, кхана-лама тӀейогӀуш йолу вайн хан беркате яйта. Собираться рядом с «Сердцем Чечни» жителям республики не впервой. В самый важный период народ Чечни в очередной раз здесь покажет своё единство и сплочённость, а также богобоязненность. Хамзат Аюбов, Адам Чекуев, Дани Хавхаров. Новости.